shìgùng mòng, vdvm mòng, kayv́ng màyv́ng èv̀lnøng we vnvm vchvng rìé. Vdè bv̀nlì taq gvzá mvjòr dø dèzaqshì bǿshà we ínìgø, redio shvnvng taq tiqpv̀npv̀n nene wàì nø gvray mòngkà talv́m wàí. Dèyaq gø tiqlòng wa íe wa we mvshǿl mvza taq dvdvmlv́m wàí. Tiqlòng wa íe wa we mvshǿl taq kèní vshø̀m kà wakà nø shànshér pvlàcè gø tìgǿ wa íe wakà shø̀nlv́m íe. Epesu kàru 4 tut 4 ciq lòng dèyaq gø rølv́m íe. Namaq svng nø nøt vlǿmrà tiqlòng taq wa ègo bǿshà dø tiqdvchá góng gø tiqlòng shànshér pvlàcè gø tìgǿ wa íe wae. Shànshér pvlàcè nø vshø̀m gǿ tiq gvray kèní gvray tiq gǿ íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng ni kèní dvgá ni dvciq lvpat høq vl we gvray íe. Mvril vrv̀m taq shølshú tvrà tvtúshú wáshìe. Shvngø̀mré koqlu gø íe. Vrá døngman tvrà shvngøtshú gø íe. Nøt dvshà vsvng kaq nøt shvlǿmshú gø íe. Vsvng mvrà tvtanashú gø íe. Vrá bv̀nlì shvlá tvtúshú gø íe. Shànshér pvlàcè vní vshø̀m gǿ màvl. Dèni nøngmaqí vtō lú nìnø nøngmaq vdòng taq vl gǿ nø gvray shànshér pvlàcè íe. Mvdøng mvman cáng pvlàcè nvng màbóng. Dènila namaqí nø shànshér pvlàcè mènàtonøng, shànshér pvlàcè mèlúnnøng wa we vsvng v̄le. Yesu kaq kv́m nø tìløp lú nìni taq nø nøngmaqí nø shànshér pvlàcè lún bǿshà we íe, vlúnshà íe. Shànshér pvlàcè svng mvkv́m gǿ mvlú nò gǿ nø Yesu svng mvkv́m gǿ, Yesu svng mvlú nò gǿ íe. Yesu Kristu vdá gǿ kà svng nàí nø shànshér pvlàcè mèlú nò wa nø shǿn mvlúnshì. Vrá tiqciq nø nøngmaq nø døngman we pvlàcè nvng mvdøng mvman we pvlàcè svng vwál shashì ràe. 1 Timoti kàru 4 tut 1 ciq taq yadø wae. Shànshér pvlàcèí dèdè chapdap yadø shø̀ nòe. Lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq vsvng tiqmaq nø yùm we pvlàcè nvng cáng mvshǿl rì svng ta nø kv́mnøt tvrà kèní rv́lshìv̄me. O vnvm vchvng rìé, dènila vsvng tiqmaq nø mvdøng mvman we cáng pvlàcèí shvmà nò nø kv́mnøt tvrà kèní gvzà vmà ná mì. Cáng pvlàcèí yùmkà svng ta nø mvdøng mvman we tvrà taq zà ná mì. Wervt nøngmaq nø nøt shvriqshì ràe. Vrá tiqkà nø døngman we pvlàcèí nø kadvgvp gø døngman tvrà taq wa shøle. Kagǿ svng gø màshvmàn we íe. Vrá vyà nø mvdìng we kàí gø màshvngø nò. Yùmkà màdvbáò. Wàò dv́ngte shø̀ nò dv́ngte nø dìng we wa íe. Gvzà vchvk we tiqkà shø̀nlv́m íe. Shànshér pvlàcèí nø tiqnøt tiqmòng í dvzv́re. Shvngbe nø tiqlòng wa, tiqdø, tiqpúng wa lví long dø wáshú íe. Vgàng vkang dvzv́rshú mø̀í, màni màrv́m dø mvwàò, vhaq vjáng dvzv́rshú gø mø̀í. Dèni dèpv̀n rvwàng cèrìé, shvngø̀mré taq ang tvkaq kaq bø̀n nø, vgàng vkanglv́m wa dvbungò lòng nø, kagǿí wàò we íe ma? Kapv̀n pvlàcèí dvbungò we íe ma? Gún dvtøp ràá mì. Gvray cèrì tvhø̀ taq shànshér pvlàcè svng vtō íe wa dá ngì, vzø̀m vrv́m màshvla dø bø̀n lòng nø, gvray mv́rdv̀ng taq gvzà màduá mì. Yalòng nø døngman we gvray shànshér pvlàcèí wàò we nø í màdu. Mvmv́ng mvshèr we pvlàcèí shøl dvzv́rshàì rvtnø í ma màshá. Vjú røt dvzaqshàì. Nøngmaq nø shànshér pvlàcèí shøl dvzv́rshàì nø, shànshér pvlàcè taq angshíshí dø wáshì rà we mv-í ma? Shànshér pvlàcè vdòng taq angshí gvzá pǿng dø zí long we kaq svng gvray nø shóngshì we íe. Angshí zí màshvla dø ang dvgàng jvhvlshú wáshàì kvt nø shànshér pvlàcè nøt dvshàe. Epesu kàru 4 tut 30 ciq rø ngòe. Vrá chutchv́ng daqni høq dvpvt namaq svng tip èdip bǿshà pè gvray ang shànshér pvlàcè svng nøt dvshá mèdèzv́rnøngni. Nøngmaqí nø shànshér pvlàcè kaq svng nøt dvshá dvzv́r we bv̀nlì wá mvdá. Shànshér pvlàcè dvbù nø nøtshø̀m we bv̀nlì wá ràe. Lv̀ngdø̀m taq mòngkà níciq rølv́m íe. 1 Yohan kàru 4 tut 1 ciqí shóngshø̀ng rìé, pvlàcè í dv́ngte svng mèkv́mnøngni. Pvlàcè werì nø gvray yv́ng kèní í mø̀í we nàløtnøng. Pàólv́m wani rvgaq tø̀m taq mvdøng mvman we kàdvtutshú mvme bongá mì wae. Vrá 6 ciq gø rølv́m íe. Nøngmaq mv̀ng nø gvrayò íshà nø gvray kaq sháò rìí nø nøngmaq kà tàòe. Gvrayò mø̀í gǿ nø nøngmaq kà gø mvtá. Yalòng taqkèní dìnglòng pvlàcè nvng vyà we pvlàcè svng nø nøngmaqí rvwíng shá daqe. Yaciq ní taq wa dø nøngmaq nø dìnglòng pvlàcè nvng vyà we pvlàcè svng rvwíng shá ràe. Vnvm vchvng rìé, gǿ vrv̀m nø shànshér pvlàcèí shøl dø tvtú dø cv́n dvzaqshàì. Gvray shòng we shvngø̀mré wáshàì nø gvray pvlàcèí rvtø̀ døp bø̄ mò we shvngø̀mré laq í lúngì. Dèyaq dvpvt mòngkà shø̀nò we yayv́ngø narlv́m íe. Dèyaq mòngkà yalòng kaq svng shvlá wa gùn dvtøp mì nø dvdvmlv́m wàí shvngbe svng pà mvrá.